जमारिन जय धर्मे, एंग्है नामे सरना उराँव हिके, एन नेपाल ती कछनखरदन। एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू ओन्टा एंग्है तरती कविता बआ बेद्दन। ई कविता एंग्है आदिवासी मातृ दिवस नू उरखा केरकी रई पुथी नू, नू इसन एन निम्है गुन उइया बेद्ददन। एंग्है कविता ही शीर्षक हिके आदिवासी आली। आदिवासी आलिन, कुक्क नू कंक, कूल नू दुई जिया, ख़ेक्खा नू सन्नी ख़द्द, परता पहाड़ नू, जंगल झाड़ नू, खाड़ गही गंडा नू, डुमारी कोड़हो बेद्देन, नौरान मोख़ता बेएन, ख़द्दारिन प्रकृति गही कोइछा नू परदएन, एन आदिवासी आली। कुक्क नू जलखे डौड़ा, कड़मा नू भंडा, ख़ेक्खा नू टा कुम्मा कुम्मा, एड़पा परी ननेन, गोबारी खरसी ननेन, रोपा डोभा ननेन, भरपोक मावना मावना, ख़द्द ख़र्रन पोसएन। समाज नू तंगआ भाषा संस्कृति सिखाबएन, संस्कारी कमएन, एन आदिवासी आलिन, एन आदिवासी आलिन। एंग्है कविता इड़ा रहचा, बेस लग्गो होले लाइक कमेंट ननके चिके। अगु बरना उल्ला फिर एन इदिन ती दव कविता उठी लिखआ ओंगोन, निम्है कमेंट ही हिसाब से। धन्यवाद।